Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh, donga bajik sam samla fai Kman kin program fola, donga tarik kital mo nan mo. Lakap lai ka lau wan hingin kital moklen ke, donga lai kusong krai mang bisam soma song grat song san sit ka gyan chining. Ngo kin Prime Minister Narendra Modi unja wan brat klen National Conference of Chief Secretaries unja wan New Delhi lek address ka nei ka hi grat state shau mo kam krung jam san ik sit ru ne ra ne ka kam lam sit ka ye ka ra grat song ru song kang sit kam lam sam hi da sumbu ye do ne ka thau ka na da la da sel thau ka. Ran ja an conference lang kin Prime Minister Narendra Modi ka thau tha ka to kin India an ja an wan niam le National Manufacturing Mission wan ja wan rupi phet ra mang ra an ja samlak te fi ra samlak te fi hi grat song ru song shau mo chong dau hi shau mo ngi ka tha chong dau jam san ne an ja National Manufacturing Mission an ja an wan kset ksamlak te fi kset sat pi shining do ne ka thau ka na dat la na sel thau ka. Ran ja an conference an ja an wan ngak sam sam la wan gung lak thau tha ka kin Prime Minister Narendra Modi ka an ja an lang wan sak sik kang pit lai ring ka puri phu tau san hi ra shau mo kingin ka that ra khel kud ka kat phu tau jam hi kam lam ksamlak da prai le ka tang le do ne ka thau ka na dat la na sel thau ka. Ra kin des an ja la chong sin dan hi ra tem da long tau. Mu ja wan san kang train an ja an wan ti mi tham te fi hi to train an san dan ka sam la ra cheng rat chong ku chong hi ra tem da long tau san kang ka thit wan mang sit charin ka than po ja wan ka sam la te fi hi niam le non AC passengers dom dam ja wan Amrit Bharat train mu ja wan hai la ka Indian Railway sa ka ta tra samang do ne ka thau ka ta dat la na sel thau ka. Ran ja an wan Vande Bharat Sleeper mu ja wan ne samang ra ja leng thau tha ka Ministry of Railway ka thau ka tau. Grat chong ku chong hi ra tan tem da long tau jam san hi ra tem da long tau hi krung phung samang jam san kang kset ksam lak te fi hi ja an train ja an wan ta tra samang do ne ka thau ka na dat la na sel thau ka. Ra niam le kin niam le rang wai Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act dom dam ja wan to Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajeevika Mission samla do ne ka thau ka tau na dat la ra ja an samla te fi hi to le ka grat chong ku chong ka shau mo pai ka na than ka tau ram than nem san nai kset ka than na fo te fi hi ja an leng wan sorkari ja an man kin grat kang ru kang kam lam kset ka sam fo hi kam tra man do ne ka thau ka na sel thau ka. Niam le Changlang District ka Indian Army nak Assam Rifle nak ru ne ka hai kanan chong dan chong dau jam san te fi mu ja wan te fi hi ra kanan chong jan san hi ra grat win ru wi ko dan disturb kan dau ja wan kset ka sam nak te fi hi niam le nang Indian Army nang Assam Rifle nak ru ne ka niam le hai exercise ke ka ning ne ka dat la na sel thau ka. Ran ja an exercise an ja lang ma shau kanan chong ma phan chong mi shau ta ka to long shau kin gat kang ru kang sik sam lak te fi hi ksam lak wan ja wan kam ta ka te fi hi ja nga ksam exercise ke ka ning do ne ka thau ka tau na dat la. Ura Idu Mishmi Cultural and Literary Society ka niam le vin pit un ja wan an ja vin shau chang do lam do shau krin do tang do shau sha shau po gul bang khram do un ja wan a kha phung bio te fi hi Idu Mishmi Code on Research Ethics dom dam ja wan nga ho wai pit un ja wan Central Reko niam le Chita Lower Dibang Valley lek niam le release ke ka ta do ne ka dat la na sel thau ka. Ran ja an pit an wan niam le Tezu Lohit District ra East Siang nang shau mo chang dau ra Upper Siang nang shau mo hai la min dau chang dau jam san kang kam lam sam nuk te fi hi ja an kan li do ne ka thau ka tau na dat la na sel thau ka. Ura niam le Poma Panchayat Youth Welfare Association ka nga ho wai tau hai sin him tau ja wan te fi hi so ma vi niam le fain la ka tau ne ka dat la na sel thau ka ja an ke ka tau te fi hi ja sin ta hai ja an san ma niam le kanan sin ta kap man niam le ma than ma ra niam le ingshul un ja wan la ka tau ra ja an shau mo ingshul sin la kam tau jam san pu la ka tau do ne ka thau ka tau na dat la na sel thau ka. Ran ja an an un ja wan niam le Wildlife Protection Act 1972 dom dam ja le ka kset ksam lak te fi hi MCC julie man ja wan te fi hi ja kan li do ne ka thau ka tau na dat la na sel thau ka. Mi hi Deputy Commissioner ka thau tha ka shau mo grat chong ku chong chang dau shau mo grat hen kong ha chang dau ja election an ja ra wan ingshul ja an wan niam le ta sai police station hi tha shu ning ra shin mi shat win dan ka pa kap ai ma ning ja mi hi wika niam le takaij te ka tone ka dat la nat sel thau ka. Ansau ko dan ka pa shin chat kap biong ne bio ra. Kin shin ne chat ne phai man sei ne wa ne phai man ja wan te fi hi sei ne wa ne shin ne chat ne tik shap phut dau te fi hi ja an kan li tone ka thau ka tau da dat la nat sel thau ka. Ora to Kaman kin lai ko song ansau malak phai la ton jai mang so khep kri.